Suzie da makizinan ngonaagadoon. Suzie bashigendaan waa-zhichiged. Wii-naabisidood da makizinan neniizh. Wiin da gaazhag, Naabikwaanishii, gaawiin gegoo nendaziin wii-gwejiishing miinwaa nebekaazad. Ntam giizhgak Suzie gii-shkozi dibishkoo skenesek miinwaa noondaagozi: Ambe odaminadaa taganesing. Wiin gii-bzigwii, wewiib jiigwaashkni nbaaganing. Niin ga-biiskaanan da mskwaa shishkin makizinan, gii-kida. Naabikwaanishii naaniibwi shiweyiing wiin bigweshing. Suzie waabndaan bezhig shishke makizin gaawiin tesinoo. Aabiish da shishke makizin? Suzie noondaagozi. Ndawaabanjiged da aanshkenganing, iw Naabikwaanishii shiweyiing meyaad. Naabikwaanishii gii-ni-tikaadese shkwaang pabwining. Wiin kwede: Aaniish da shishke makizinan enji-teg zhe? Iw mskwaa shishke makizinan zidaang. Gii-mwenaan Naabikwaanishii baneyiing miikanaang. Niizh giizhgak medweshnoog nimkiig. Gii-mooshnebinaan Naabikwaanishii zegendaagoziwin. Dash gii-jiigwaashkni Suzie da nbaaganing. Ambe aabtoojiishnadaa miinwaa ka-gindaanaa mzinigan. Ga-biiskaanan da giniiwaande makizinesan. Ambe onaabdaa. Gii-waaskonenjige waaskonenjigan aataaying da aanshkenganing. Da makizine gii-ngonaagwad, gegoo gii-gchi-biigwemagad. Naabikwaanishii gii-naabi ekweyiing. Aaniish da mziniganan gaa-nji-dagotegin ekweyiing? Suzie gii-kida. Mii na wi enendaman naami-mziniganing teg enaandeg e-giniiwaandeg? Naabikwaanishii gii-bi-zhaa wii-zhaabwiichiged miinwaa. Meow! Gii-noondaagozi miinwaa jiigwaashkni mchisag. Nswi giizhgak wiinwaa gii-shkoziwag e-waabaandeg tsabaik gizhebaawang. Gimiwan bangisin pakwaaning gii-miigwen wii-aangowaabizing. Ga-biiskaanan da gimiwan makizinan. Ga-maajiibtoo enji-biikaag, ka-bagwaashnimi miinwaa zaaswebiigaandawemi. Bezhig makizin gii-tesinoo. Gaawiin debwesinoo. Da makizinan naagadwan migo ngoji akaasiwin. Gaiwin tesno shweyin da tisgadegin sinin. Mage da wikbachganing yu da matasan. Ao widik, egamudit mage wabganuji. Gimudzit ataing bindik da wigwaming. Gooding giyabe gi nabzokweya Nebakwanishi jinumaget. Minwa gipkan nanaguing nenish ekakateyagin. Wenesh gakendang. Neo gishgak. Susie gishkoze wiba owe gishgak. Win pkan da wapshka makasinan wi nimit. Anidash Nebakwanishi gaiwin guji eyasi. Minwa eta bejik makasin wimkigadek. Gibiskan tamiknot minwa giniwandek jigodens. Dash gaiwin gimkazin win bepkanak makasin. Niseying enje maseng Susie gi nondan gego bigweg. Nebakwanishi gi damnanan Susie da damnowenan. Nebakwanishi nadamushin windwamdama da makasin. Damaji jeya budwendama minwa budwendama. Nebakwanishi gi chibjisdon da bakwakot enje maseng. Tek niming makasinan shweng atsomatik. Nano gishgak. Nishat nibishabu manjwiding. Susie gaiwin gidwendasin wi wikat. Maba makasin egamudit ch gimudze. Dash zingak da shkishgon. Nebakwanishi da agweteshemowin gibe nagut. Gijeying da bakweshmowining minwa kenjgewin. Susie gitkisa shweng da nabaganing. Wi gimuzamat Nebakwanishi jibwa gijibwet. Gego ewaskujiyak nanaguing da wibdang. Gi wapman ganjwebenang nabiying. Susie gi dapanan da makasin chenendang. Gi awe Nebakwanishi kin gmudi nanis. Owa gimudzet gashet geget win da nozwin. Damnat win gibadzing makasin kedaswit damnowin. Dash kedoin makasinan menendagot. Nebakwanishi gaiwin jitasi wi gishitat.